Cartea. Frãndzã pisti frãndzã, ni-arãdz, ni plãndzã, portsã la tãu sin mirachi shi anvirin, ciuciurãri di vreari, cãnt shi miryiluseari, sirin sh-bumbunidzari, schin shi lilici, birbilj sh-urutã prici, zghirari di mãtricã shi cãntic di fiticã, aushu angubãrat shi mãndzu neacãtsat, muntsã cu neauã mplinj, vasileac tu gãrdinj. Cu dor shi cu mirachi, ocljul ti mutreashti, mãna ti hãrseashti, mintea nchiseashti cãrari nibãtutã, suflitlu angãldzashti cãldurã nishtiutã. Aspuni-nj, mintimenã, di iu-ts yini mushuteatsa? Dit pomlu dadã-tatã, dit minti frimtatã, dit inimã vluiatã.